Asep item tebel dibarengi kobaran api terjadi di Jalan Panca Usaha Limo Ulu, di mano sikok rumah panggung punyo M. Sudarta yang lagi jero kondisi kosong sudem dilalap si jago abang. Wargo yang ado di lokasi kejadian langsung berusaha jinakke api. Namun, kareno api yang bekobar besak, akhirnyo wargo pun saro ngelakuke pemideman. Idak lamo dari situ, sebanyak lapan ikok mobil pemidem kemotongan Kota Palembang datang ke TKP. Dibantu wargo, petugas pemidem kemotongan ngelakuke proses pemideman, sehinggo akhirnyo api berhasil dijinakke. Dengan kejadian ini, M. Sudarta selaku pemilik rumah idak pacak bebuat apo-apo. Dirinyo cuma pacak pasrah, nyelek rumahnyo sudem tetunu. Menurut keterangan M. Sudarta, kalu kejadian kemotongan terjadi pas dio nganti bateri jam, pas balek dio sudem tekesau, selek rumahnyo sudem ludes tetunu si jago abang. Sehinggo akhirnyo barang berego di jero rumah dak pacak diselamatke kareno mekot tetunu. Tak tahu jugo dah. Rumah tu anu, tinggal. Terus? Tak tahu, lah besak di kamar. Di kamar, Pak, ya? Asal api dari mano itu, Pak? Tak tahu juga. Oh, tak tahu api. Iya, tak tahu, lah besak. Namanya tinggal. Ada yang Kaki wong. Pak, katanya tungku di belakang masih hidup, Pak. Bener, Pak? Apanya? Tungku api di belakang masih hidup, benar, Pak? Anunyo masak banyu, tapi lah mati dari jam 6-an kan. Kini ni ketinggalke rumah. Jadi, ado di dapur itu kan tinggi cagaknyo. Dindingnyo batu. Lah naik di pucuk batu itu, baju galo. Oh, berarti api dari bawah, Pak, ya? Tak tahu ni batu, tak kado. Batu. Iyo. Ada ledakan tak, Pak, tadi bunyi, Pak? Tak ketahuan, aku tak pacak mestikan. Dari listrik biso, karena lah di pucuk kan. Nah, awal api itu dari dapur atau dari ruang tamu atau dari mana, Pak? Dari dapur paling belakang, karena di pucuk galo. Kalu tempat masak, idak. Tempat masak, tidak? Tidak. Bapak tadi ke mana, Pak, tadi, Pak? Hah? Bapak tinggal ke mana tadi? Aku ni nganti batu jam di sini, nah. Lebih kurang tinggalke hampir sejam lah. Oh. Pas tahunyo? Iyo, pas tahu dio, tahu rumah bakaran dapur. Lah besak, lah setengah mati. Ngatasi dak pacak, pasrah bae. Berapa lama Bapak tinggal di rumah? Dari hasil pemeriksaan petugas, kalu penyebab kemotongan ini kareno pemilik rumah waktu itu lupo matike kayu bakar yang dipakai korban masak banyu minum di jero dapur. Diinformasikan dari pihak keluarga, itu kebakaran dari dapur. Dari dapur ada bapak-bapak yang punya rumah lagi masak. Informasi-informasi awal itu dari masak memakai kayu. Jadi ditinggal, jadi akhirnya meledak. Informasi awal. Ada korban nggak? Untuk korban belum ada. TNI Polri termasuk dari Atas kejadian kemotongan tersebut idak nimbulke korban jiwo. Mak ini M. Sudarta samo keluargonyo harus ngungsi dari rumahnyo. Abidin Yuwanto, PAL TV.